Fakalahi atu hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, nākai fai hukui e Fakatufono Niue kua kau atu ai ke he taha fonoaga lahi kua amanaki ke fakahoko ke he motu ko Amelika, hagaao ia ke he tau hikihikiaga he matagi. Pihia he talahau mai he Ikipule ko e Lilifu ko Dalton Tagelagi. Pehē a ia, ko e fai fono lahi kua amanaki ai a Niue ke fakahoko ki Niue he faahi tapu ka hau, ko e fono ia ke lata mo e Pacific Medical Association, ati fifili e Kapeneta ke nākai fai Ikipule ka hoko atu ai ke he fono lahi nei, kua amanaki ke fakahoko ki New York, ke he lata ia mo e tau matakau he tau motu kaufakalataha he lalolagi. Talahau ai he Ikipule ke he Aho Gofua he faahi tapu nei, nākai mukamuka foki ka manamanatu ki ai, ha ko e mena nākai fai nofoa a Niue ke he tau fonoaga lalahi he matakau kaufakalataha he lalolagi. Tatai a Niue mo e Atu Kuki Ailani, mo e falu foki a tau motu ki lalo hifo he tau kautū ko Falani mo Amelika, nākai fai nofoa ke tuga ai e tau motu 193 ne tūtaki atu ai ke he matakau nei. Ka fina atu ai e taha Ikipule ha Niue, ko e o atu noa ni ke nonofo mo e onoono, ka nākai fai magaaho ke vagahau mo e vili ai ka hoko ke he tau magaaho pihia. Talahau mai e Ikipule, ko e mau agaia ni e falanaki he Fakatufono Niue ke he tau tauteaga kua auloa ki ai e tau takitaki he atu Pasifika, ke kaufakalataha mo e tau takitaki he tau motu kua eke ai mo gutu vagahau, ke he tau motu ikiiki he atu Pasifika, tuga e tau takitaki he tau motu ko Kiribati, Tuvalu, mo e motu ko Fisi. Ke fakamalolō, ke ta atu e tau manatu he tau motu Pasifika ke he tau fonoaga lalahi pehē nei, ke logona e leo he tau motu ikiiki ke he tau lekua lalahi kua lauia ai e tau momoui he tau tagata he tau motu ikiiki, ha ko e tau hikihikiaga he matagi. Mua atu ke he tau manatu kua fita he auloa mo e fakakite ki ai he tau takitaki, ke he taha fonoaga ne fakahoko ai ke he motu ko Tuvalu he mahina ha Aokuso. Kua mahomo atu e mitaki he tau fakaholoaga he faahi malolō tino ke lata ia mo e tau tagata taane he motu, ke he tau kumikumiaga hulu ke he tau faga gagao ka maeke ke moua he tau tagata taane, ka e fakamatapatu ki a lautolu e mahina nei ha Sepetema. Ko e tau fakaholoaga nei kua fakamatapatu ai ke lata mo e tau tagata taane kua 40 ki luga e tau tau moui. Fakatutala ai mo e takitaki he faahi gahua puipui he tau gagao ko Griselda Mokoia ke he fakaholoaga nei. Tuga ni a ia ke he mahina nei, he tau tau oti ha tautolu e motu, ne fa fakamanatu tumau he faahi gahua malolō tino e mahina nei a Sepetema, ne fakahigoa e mautolu ko e Blue September. So ko e mahina nei fakamahino ni ke he onoonoaga ke he tau momoui malolō tino he tau mamatua taane, mo e tau fuata taane ke he ha tautolu a motu. So ko e mai he ha tautolu a tau fakaholoaga he tau tau kua mole ki tua, ne fa mahani ni ke he ha tautolu ke taute e tau fakaakoaga ke lata ia mo e tau mamatua taane ke he tau gagao kehekehe ne kua maeke ke lauia ai ha lautolu a tau momoui malolō tino. Ti ko e tau nei ha kua maeke e faahi gahua ke fai tagata gahua foou, ne kua hoko mai ke he ha tautolu a motu, ti maeke foki a ia ke taute falu a tau siviaga ke he tau puhala hulu ke he tau tino he tau matakainaga ke he ha tautolu a motu, ti ko e fakaaoga foki a ia ke he tau nei, ke taute e fakaholoaga ne fakahigoa ko e scan a ia ka faka-Peritania. Ko e hulu e tau alaga tino he tau mamatua taane, ke taute e tau siviaga mo e tau kumikumiaga ke he tau gagao kehekehe, ne kua maeke ke lauia ai ha lautolu a tau momoui malolō tino. So ko e fakaholoaga kamata mai he faahi tapu kua mole, ke he Aho Gofua, ne tuku atu e tau fakailoaaga ke he tau tagata he motu, mua atu ni ke he tau mamatua taane ne 40 e tau tau ki luga, mo e ko hai ni ne kua manako ke putoia ki loto he tau siviaga nei. Ka e hafagi atu foki ki a lautolu e tau fuata taane i lalo hifo he 40 e tau tau ne kua fita ni a lautolu he fai gagao ke he ha lautolu a tau tino, po ke tau fatia kehekehe, ne kua maeke ke moua mai he tau pakia ke he tau tau kua mole ki tua. So ko e tau siviaga nei, sivi ke he kakia, ke he tau gagao ne maeke ke lauia e tau kakia he ha tautolu a tau mamatua taane mo e tau fuata taane, pihia foki ni mo e tau mamatua fifine. Hulu foki e tau hokohoko toto ke he tau lima, pihia ke he tau alaga kehekehe he tino, ke kitia neke fai tagataga toto, neke kua ponotia e tau hokohoko toto, ti tupu mai ai falu a tau gagao tuga ia e gagao ke he atevili, po ke ponotia ke he tau fua ifi, pihia foki ni mo e māmā, po ke ate loa. Ti fai kumikumiaga foki ke sivi e tau polohui atua, mo e moua mai foki e tau mapakipaki po ke tau fatia atu ai, ke he tau alaga tino ne maeke ke tupu mai e uhu mo e mamahi, ke he tau polohui atua, po ke tau polohui aitu, ke he tau magaaho ka makalili, po ke magaaho ka liu ke pakia foki e tau tino ha tautolu. Ti fai onoonoaga foki ke he siviaga ke he gagao ne fakahigoa ko e prostate cancer. Tuga na ia ko e gagao ne maeke ke lauia ai e kuseni ne fakakuseni aki, po ke fakamolū aki e moui aga he matua taane. Ti maeke foki ke taute e tau siviaga ia he magaaho nei, ke lata mo lautolu e tau mamatua taane ne kua manako ke taute e tau kumikumiaga nei, pihia foki ni mo e tau fua ifi. Ka e lata mo e tau mamatua fifine, tatai ni ha lautolu a tau siviaga mo e tau mamatua taane, ka e kumikumi fakamahino ke he nofoaga tama foki, po ke tau polo hui aitu, ke he tau patupula, pihia foki ni mo e tau huhu. Ti maeke foki sivi foki e tau huhu he tau mamatua taane, ha ko e mena maeke foki ke moua e tau mamatua taane e kenesa ke he huhu. Ti to taha e mahuiga mo e aoga e kumikumiaga ke he mahina nei, he onoono atu he faahi gahua, ha kua tokologa e tautolu a tau tagata he motu, ne kua o mai mo e manako ke taute ha lautolu a tau siviaga nei, ke kitia e tuaga he tau momoui malolō tino ha lautolu ke he tau magaaho nei. Ko e tau kumikumiaga sivi nei to matutaki ke he mahina nei ha Sepetema, mo e to fakakaupā mai he aho 9 he mahina ha Oketopa. Onoono atu ke he falu a tau kumikumiaga ne kua fakafita ki ai e faahi gahua, ke he tau momoui malolō tino, po ke tau gagao ne kua maeke ke lauia ai e tau momoui malolō tino he tautolu a tau mamatua taane, po ke tau fuata taane he motu. Laulahi ni ke he gagao toto tokoluga, pihia foki mo e gagao suka, ti mui mai ai e gagao gugu. Ka ko e mai he tau kumikumiaga nei, fai kitiaaga foki tuai ke he falu a tau gagao ne kua maeke ke lauia ai e tau fua ifi, pihia foki ni mo e tau kakia ha lautolu, tuga ia ko e tau thyroid. So ko lautolu ne kua fita ni e kitia e falu tau sagasaga toto ia, po ke tau mena kua tupu ke he tau kakia, kua fita ni a lautolu foki he fai tauteaga foki ke huki e tau toto ke ta atu ke he motu ko New Zealand, ke taute ai foki falu kumikumiaga kehe foki, ke lata mo e ha lautolu a tau gagao nei. Ka ko lautolu ne kua fai kitiaaga ke he tau fua ifi, fai fakaholoaga foki ni a lautolu ne lalafi atu ke he siviaga nei, ke moua mai falu a fakamooliaga ke he tau gagao ne kua fita ni e moua e lautolu he tau matakainaga ne kua fai fakakitiaaga ke he tau gagao ke he tau magaaho nei. Ko e faahi tapu kua mole, ti matutaki foki e faahi tapu nei, ne fakahoko ai e tau fakatutalaaga he tau pulotu mai he kautaha United Nations Convention Against Corruption, mo e tau ofisa gahua he fakatufono, tau ekepule, tau faahi gahua pisinisi, ti pihia foki mo e faahi gahua fakapuloa. Ko e tauteaga nei, ke kumikumi ai e tau mena kua lata ia Niue ke fakakatoatoa, ke lata ai mo e matutakiaga ha Niue ke he maveheaga ko e United Nations Convention Against Corruption. Ne talia ai mo e saini e Niue e maveheaga nei he aho 3 he mahina Oketopa he tau 2017, mo e kua fakamooli ai e Niue ko e taha he tau motu 186 he lalolagi kua talia e maveheaga nei ko e Convention Against Corruption. Pehē mai taha he tau pulotu ne hohoko mai ai ko John Hydes, ko e lahi agaia ni e tau mena kua lata ke fai tauteaga ki ai e Fakatufono Niue, ke muitua ai ke he tau maveheaga nei, tuga e fakafoou he tau matafakatufono kua lata ke fakafoou, ke moua e tau puipuiaga kua lata ki ai, ke he tau vahā kua hohoko a tautolu ki ai. Ko e taha ni a nei he tau maveheaga he matakau he tau motu kau fakalataha he lalolagi, kua mahuiga lahi ke he tau puipuiaga fakamatafakatufono, mo e tokologa foki e tau motu he lalolagi kua talia mo e fakamooli ki ai. Lima e veveheaga mahuiga ke he maveheaga nei, ko e tau puhala ke puipui, ko e tau fakahala ke he tau tagata ka holia e tau fakatufono, ti pihia mo e tau taofiaga he tau matafakatufono. Ko e tau puhala kau fakalataha mo e tau matakau mai fafo mo e tau motu kehekehe. Ko e tau puhala ke liuaki e tau tupe moua mo e tau koloa moua kua kaihā ai, ti pihia foki mo e tau pulotu lagomatai mo e tau puhala ke felagomataiaki ai e tau gahua he tau ofisa ke he taofiaga he maveheaga nei. Ko e maveheaga nei, lauia ai e tau holifono tuga e tau mahani taute mena fufū, foaki tupe ke moua e tau koloa po ke fakamukamuka e tau gahua, fakaaoga fakahanoa e tau ofisa mo e tau kotofaaga, ke moua e tau mena ma e tagata ni, mo e tau faga mena pehē nei, kua taute kolokolovau ai ke he tau faahi pisinisi. Pihia e falu a tau fakatai he tau mena kua higoa ai ko e corruption, kua puipui ki ai ke he maveheaga nei. Taha e fuata mai he maaga ko Alofi, ko Emerson Sinang Pulo, kua kamata e ia e taha faama pato. Kamata e ia e tauteaga nei mo e taha e pato taane, mo e tolu e pato fifine. Pihia mo e tau fua pato, ne kua foaki age he taha he haana tau kapitiga, ti kamata e ia e faama pato haana he mahina ha Me he tau nei. Ko e higoa he faga pato ne faama e ia ko e Indian Runner. Pehē mai a Emerson, taha e kapitiga haana ne age e tau fua pato ki a ia, ti fina atu a ia mo e kumikumi ai ke he internet mo e iloa e ia e tau puhala kua lata ke taute ke fakapulupulu, leveki mo e fagai e tau punua pato haana. Falu ne nākai momoui, ka e kua mitaki fakahaga e tau puhala haana, mo e kua iloa e ia he magaaho nei e tau mena ke taute ke leveki aki e tau pato. Ko e magaaho nei, kua 38 e pato lalahi mo e tupu foki e tau punua pato ke lalafi ki luga. Kua talaga pauaki e ia e taha luo ke koukou ai e tau pato, ko e tau kai ne fagai aki foki a lautolu, ta mai pauaki ti lalafi atu ki ai e tau fua futi momoho mo e tau vala niu. Ka e pehē a ia nākai fiafia lahi e tau pato ke he tau vala niu, ka e fiafia lahi a lautolu ke kai he tau fua futi momoho. Pehē a ia ko e kakano ne kamata e ia e faama he tau pato ke moua e tau fufua pato mo e kai foki e tino he pato. Mitaki foki e tau pato nei, ha ko e mena lalahi e tau fua pato, mo e leva foki e fua pato to pulu ka fakatai atu ai ke he tau fua moa. Mukamuka foki e tau pato ke leveki mo e nākai maeke ke moumou e tau talo mo e tau fua he fonua, nākai maeke foki e tau pato ke ketuketu e kelekele. Mitaki foki e tau tē pato ke fakaaoga ke fakatalumalie e kelekele ke lata mo e tau maala talo haana. Pehē a ia ko e tau magaaho nei, maeke ia ia ke moua ai 50 e fua pato he taha e faahi tapu. Ti ko e laulahi he tau fua pato nei, kua fakapulupulu e ia ke moua foki e tau punua pato. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala ke lata mo e afiafi nei. Tokolima e fanau aoga mai he aoga tokoluga ha Niue, mo e taha e faiaoga ne o atu a lautolu ke he motu ko Iapana he ua e faahi tapu kua mole. O atu a lautolu ke he taha uiina mai he fakatufono ha Iapana ke lata ia mo e tau fanau aoga, ke fakatutala mo e fai fakaakoaga ai, hagaao ia ke he tau puipuiaga ke he tau faga lekua tuga ia e tau peau tolotua, mo e tau afā malolō. Maeke ai ke o atu mo e fakatutala ai mo e falu he tau fanau nei, hagaao ia ke he ha lautolu a fenoga, mo e tau fakaakoaga kua moua mai ai. Ko e fakaholoaga ne o atu a mautolu ki Iapana ki ai, hagaao ia ke he tau mena hagahaga kelea, the disasters, ne fai tupu ke he tau motu i kō, mo e pihia foki ke he lalolagi katoa. Ke kitia tau puhala kehekehe ke he tau motu, ke he falu motu ka hoko mo e afā, tau tauteaga ha lautolu, ko e uiga tau tauteaga. Ko e fakaholoaga ne o mautolu ki ai, hagaao ia ke he tau mena tutupu ke he motu ha tautolu, pihia ni ke he tau motu i fafo, tuga e tau tsunami mo e tau afā lalahi. Ko e tau ke tolu aki a nei, he uiina mai ai e tau fanau aoga tokoluga ke kau fakalataha ke he tau fenoga nei, ke he motu ko Iapana. Pihia e talahau mai he ofisa gahua he National Disaster Management Office, ko Robin Hekau. Pehē a ia ne fifili e lautolu e tau fanau nei, mai he tau tohi ole 25 ne moua ai, mai he tau fanau he tau kua mole. Tokolima kua o atu he tau kua mole, mo e vahega ke ua aki a nei, kua o atu ai he tau nei. Homo, ai kitia tau veve, homo tau tagata, homo kai fakamua, homo tau kai, homo tau tagata ke fiafia auloa. Ko e mena ne mahuiga ko e fakafetuiaga he tau tagata. Ke tau fakafetuiaga he tau tagata mai he tau motu i fafo ki Niue, pihia ni mo Niue ke he tau motu i fafo. Ko e tau manatu fakaaue ni ke lata mo e fakatufono ha Iapana, ha kua mai e lautolu e mena nei ke fakaako mai ki a mautolu nei tau tama aoga, ke liliu mai ke fakaako ai ke he aoga mo e motu a Niue. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Lotu nei. Kia monuina e afiafi ha mutolu, nonofo ā.